Laip bilong ol wokmanmeri bilong God i no bihainim kas. Yumi gat piksa bilong laip God laikim yumi ken bihainim. Em agens long Baibel. Ol wokmanmeri bilong God, ol no stap laip long sans. Laip bilong ol wokmanmeri bilong God i no bihainim kas. Yumi gat piksa bilong laip God laikim yumi ken bihainim. Laip bilong yumi bai kamap olsem wanem? Em no bihainim ol supastisen. As tok bilong laip, em skul tok bilong God, yu mas stap laip long em. 1:27 bilong Filipai. Tasol larim pasin bilong yupela stap olsem em i gutpela long gutnius bilong Krais. Gutnius, em skul tok bilong Krais. Laip bilong yu mas bihainim em. Olsem wanem yu mas wok mani? Olsem wanem yu mas kaikai? Olgeta wok bilong man i stap laip, em kaikai, toktok, werim klos, olgeta dispela stap long gutnius. Pasin bilong bilas tu stap long gutnius. Moa yet bilong meri, em tok long 2 bilong namba 1 Timoti, ol meri bai werim klos i soim gutpela pasin. Olsem na pasin bilong bilas tu i gat lo bilong God insait long gutnius. Kaikai tu, olsem em tok long Rom 14, ves 23, em tok, em husat i gat tupela tingting i kisim pe nogut bilong kot sapos em i kaikai, bilong wanem em i no kaikai wantaim bilip tru. Long wanem, wanem samting i no bilong bilip tru, em i sin. Olsem na, taim yu laik kaikai, em mas bihainim bilip bilong gutnius. Yu laik bilas, yu laik marit, yu laik lukautim pikinini, em mas bihainim gutnius. Em laip Kristen. Em tambu long yumi bilipim supastisen. Ol tok olsem, taim yu swip long nait, kas bai go aut. Ol tok, nogat wanpela samting bai lus sapos yu bilip. Planti samting bai lus. Yu bai lusim kisim bek bilong yu, bikos yu no bihainim God. Yumi ken ritim Lo, sapta 18, ves 10. Yupela i no ken lukim namel long yupela wanpela i mekim pikinini man bilong em o pikinini meri bilong em i go insait long paia bilong i dai pinis, o wanpela i yusim spirit nogut long tok long ol samting bai kamap, o wanpela trikman, o wanpela i wokim pasin long pasin bilong toktok olsem snek, o wanpela masalai meri. Bikos em tok long 12, long wanem, olgeta manmeri i mekim ol dispela samting, ol i samting i sting pinis long tingting bilong Bikpela. Em husat bilipim supastisen, em sting long ai bilong God. Wanpela trikman, ol poisin man na meri, ol sting long ai bilong God. God tambuim ol, ol tok lucky charm. Mi no bilip long ol, em no tru. Maski yu swip long nait, taim yu gat bilip long God, kas bai no go ausait. Em husat bosim ol samting em God. Yu swip tasol. Kain olsem, taim wanpela glas bruk long nait, ol hap i bruk nabaut, yu bai no swipim, bikos kas bai go ausait, ol pikinini blo yu bai kisim bagarap taim ol krungutim ol. Ol tok, no ken opim ambrela insait long haus, ol sentipit bai pundaun. Ayo, plis. Long haus blo mi, maski mi opim ambrela hia, sentipit no inap pundaun, i gat siling. Sentipit bai kam we? Tasol em no tru. Taim God stap wantaim yu long dispela laip, em God husat bai lukautim yu. Em bai no givim baksait long yu, sapos yu gat bilip.